Sel, yang budak belum daftar tadi kan, yang belum CK kan? Oh iya, ini budak ini masih 5.000 lagi orang yang ini. Iya, Dewi mana nih? Dewi belum datang keluar. Belum, gek beloi. Ya sudah, tungguin. Mungkin dia lagi ada gawe. Nah, datang ada. Ini Dewi dah. Kamu ada ingat dompet aku dak? Dompet. Dompet apa? Dak juga. Dompet warna hitam. Kayak be. Dak tahu kan? Dari tadi dak tahu. Mana ada dompet? Dak jingok, dak jingok dompet juga. Kami cuma ada dompet sini. Mana dak katik di sini? Yo. Emang kapan hilangnya? Barusan tadi nah. Banyak isinya? Banyak duit. Dak tahu kami. Kami duduk, buntu. Duduk wae sini. Iya. Nunggu dompet bae dak? Di sinilah tadi itu aku kehilangannya, mak dia kamu dak katek yang itu lihat. Lah. Nak nuduh, kami be dak tahu. Ya, dak ada nuduh kan, kamu kan dari tadi di sini berdua. Mak mano dak telihat dompet nyampak. Ya kan, memang dak jingok dompet. Baru duduk, baru datang juga di sini. Kami jugo dak merhatike jalan ni kan, dak jingok dompet. Nah, dan cak mana ini? Mana dompet aku? Hai guys. Kenapa cak tegang dulu kalian? Masalah. Iya, tadi nah masalah saling tuduh bae. Yo, kami kan lagi duduk nah, duo. Sampainya tu Dewi tu ngomong kami ngambil dompet dia cak nah. Padahal kan kami cuma duduk bae berdua sini dari tadi. Yo, kami kan, iyo, dompetnya be dak tahu bentuknya cak mana. Sudah, kalau cak itu cari bae, jangan langsung nak nuduh. Emang kejadiannya kapan? Kemarin aku tuh kan duduk sini. Hilang dompet aku nih, aku habis dari sini nah hilang. Nggak tahu ke mana, tapi dari ini kan dari tadi dari sini, mana tidak lihat dompet aku. Ya mungkin nggak lihatnya nanti ke mana. Yo, kalau mereka ngeliat juga kan pasti dibalikke langsung. Nah, iya. Bener itu. Iya, bener itu. Kita memang jangan nuduh dulu. Cari dulu informasi. Iya. Untuk apa juga kami ngambil dompet kau? Iya, mana ada dompet juga pasti kami balikke tulah pasti ya, Kak. Iya, nggak mungkin dibalik. Masalahnya kami udah nyingok. Nah, iya, jadi nyingok juga ya, siapa yang ngadoke itunyo, dompetnyo? Ya sudah, kalau cak itu kita cari dulu ke tempatnya. Iya. Kita jelajah dulu, cari. Itu. Ya sudah. Kenapa sih? Kau tadi nguntal apa, Dim? Eh, nggak tahu apa yang kuntal di katik lah perasaan. Iya, katik. Nguntal apa? Kau ni lah pasti. Kau ni lah kali. Kau nguntal apa? Yo, katik, carilah, mana ada dompet di sini, cari wae. Mana ada kat mana? Nah, ini apa dia hitam-hitam? Nah, itu cari. Coba. Wih, lusuh nian, astaga. Nah, ini, ini dompet aku. Kau ni lah ngembeknyo, eh. Yo, cak mana? Yo, aku dak tahu men itu dompet kau dari tadi. Kenapa kau untal? Karena aku ngomong warna hitam, ini dompet aku berarti. Gek kau takutnyo marah-marah cek itu nah samo aku gek kan. Yo, kuntal be ngilangi jejaknyo. Berarti kau ni memang yang malingnya kan? Ya udah, ya sudahlah. Yo, kan Fadil juga dak tahu. Yo. Jangan sampai ini nih buat persahabatan kita hancur cek itu nah. Cuma kesalahpahaman cek ini. Minta maaf dulu, minta maaf dulu. Terus dulu, terus dulu, terus dulu.